Гьелъ букьараб масъалаялъулъ танатӀугӀ бегьуларо. Аварагас абураб хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Гьалакал мутанатӀигӀун», ай, гӀурхъулъа ун жал гьарулел чи гьалаглъулин абун. ГӀурхъулъа унха, жиб-жиб жоялъе золотая середина буго. Золотая середина, цинги берцинаб гьуркьухъеб чӀей, гьеб бакӀалда чӀезе лъазе ккола гӀадамазда. Гьеб бу жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб масъала, нилъеда жиб лъазеги, нилъеда жиб бичӀчӀизе кколеб. ГӀемерисел чи гьеб лъангутӀиялъ жал лъугьулел, батӀа-батӀиял жал жодоца гьаризе. Нецца жакъа нижерго Фейсбукалда лъураб бу страницалда, къварагӀарав чи балайзе бегьула. Цинги гӀуламаул ашагӀирати вал матуридияти абун. АшагӀиразулги алматуридиязулги гӀалимзаби. Гьеб бакӀалда списокалда руго гӀалимзаби рикӀкӀун бажаруларелха, рикӀкӀун бажаруларел. Нецца жакъаги абула: фикъгьиял мазгьабал риххизаризе чи лъугьаниги, гӀакъидаялъул мазгьабал риххизаризе чи лъугьаниги, тасаввуфалъул, цингиха, мазгьабал риххизаризе чи лъугьаниги, гьев чи ккола ахӀмакъ, жиндир жанив вукӀизе рукъги гьечӀев, бараб кӀудияб хъала биххиялъе жив хӀалтӀизеги лъугьарав. Ну, гъосдаго биххизабизеги кӀоларо, щегъол имамзабаз гъоб гьединан чучго тун гьечӀо, букьа-букьарав чияс газа кьабунин абун биххулеб куцалъ тун гьечӀо. ГӀаксалда гъов чи живго къватӀив чӀвазе вуго. Мисалалъе бусани, цо гьитӀинаб квартӀаги бусун, цо чи кӀудияб кьурда кӀетӀелев вихьанани, аб дица биххизабизе бугоилан, гӀадамаз абула: ле, гӀабдалилан абула гӀадамазха, духъ бугеб алатхӀаги дуда лъалищин абун абиларищха? Цинги гьеб гьезухъа лъугьуларо. Гьезухъа лъугьине бегьулеб жо буго, цинги жагьилзаби махсараде ккве. ГӀелму лъагьечӀел гӀадамал кьусизари. Жодоца дол цере арал имамзабаздехун гъол гӀадамазул пикру мекъияб бижизаби. Гьелъги долъги чи вукӀине ккола кӀванагӀан жинца лъай тӀалаб гьабулевлъун. Гьеб Тирмизияс хъвалеб ккола: ахир замане фитнаби рукӀинин аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ла янжу мингьа», гьелдасан чи хвасарлъуларила гӀелмуялдалъун гурого. ГӀелмуялдалъун гурого. ГӀелмуги кинабха, цохӀо мухъал цӀали гуро. ГӀелмуги бу, загьирги батӀинги кӀиябго жинда битӀараб куцалъ бичӀчӀи, нилъеца ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалдасан цӀалараб киниги, доб Къуръан-хӀадисалъул магӀнаби ритӀун ричӀчӀизе кканани, рекӀел матӀу бацӀцӀалъизеги. ГьечӀунани чи вукӀула жиндир шагьванияб куцалда рекъун жинца доб Къуръаналъеги, хӀадисалъеги, цуги-цугидал лъикӀал чагӀазул рагӀабазеги жинца комментарий гьабулевлъун. Комментарий гьабулевлъун. Гьеб абуну МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, цевегӀанго санаба в 90-х годах доб заманаялъго Саудиялъул цо пуланав гӀалимчияс цо хӀукму кьураб заманаялъ жинца абуларила гьеб лъаларев чи дов гурин абун. Гьеб досда лъин киниги лъалила, амма ще кьураб абунани, гьеб бугила шагьватазда, лаззатазда гъуркьлъи. Шагьватазда, лаззатазда гъуркьлъи. БукӀине кколеб битӀараб хӀукму жинца кьечӀого. Аллагьас нилъ цӀунаги диналъулъ нилъеца торговля гьабиялдасан. ЦӀаруде малилъилъун, гъурщиде малилъилъун, цуги-цуги жалазе малилъилъун жакъа къуялъ исламияб дин, гьеб сверун буго базаралда бичулеб бищун учузаб къайлъул бакӀалде цо-цояздасго, гӀемерисездасго. ГӀемерисездасго. ГӀакъидаялъул рахъ бусаниги, цинги батулеб хӀалтӀизабулеб жодоего. ШаригӀаталъул рахъ бусананиги, батулеб букьу-букьухъе кьулел левый хӀукмаби. Гурищха, къасе цо хӀукму, радалиде цоги хӀукму хисун батула. Тасаввуфалъул рахъ бусаниги, цо олигархасда цеве кармаха байбихьула гьес анкьумулъе щвезегӀан валызабазул цӀарал рицине. Я, дир диналъул вац, гьесда цеве валызабазул цӀарал рициялъул магӀна щиб бугеб? Гурищха? Дуца хӀажатханале жанив арама Къуръан цӀалуларо, цӀалулеби? ЦӀалуларо. ХӀадис цӀалулеби? ЦӀалуларо. «Ва ман югӀаззиму шагӀаираллагьи фа иннагьа мин такъвал къулуб» буго. Аллагьас кӀудо гьабураб жо кӀудо гьабейила, гьеб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламат бугин абун. ТӀукӀалъ бакӀищ инсанасда батичӀеб лъикӀал чагӀазул цӀарал рехсезе гьеб бакӀ гурони? Гуриха? Гьеб бакӀ гурони. Щивайзав гъубе рехсулеб? Гурищха? ЦӀар къварагӀаниги гъоб рехсула, гӀарац къварагӀаниги гъоб рехсула, цогидай ва къварагӀула гӀадамазе рекламировать гьабун жив лъикӀав чи вукӀин, лъикӀал чагӀазда мугъги цун вуго. Гьеб цӀар абичӀого бихьизабе гӀамалалъ мун лъикӀав вукӀин. ЦӀар абизе кколеби? Я дица, я дир васас умузул цӀар абизе кколеби, дун пуланасул вас вугоинан, кколеби абизе? Кидавцин кколаро. Гьеб бу нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо: дин диналда те, дунял дунялалда те, кинабго битӀун, гӀилму-лъайги тӀалаб гьабе. БичӀчӀулеб гури, кагьанав будун аскӀове хетаниги, мисалалъе буцин, шазилияб хатмуялда ракӀари лъикӀаб иш буго. Шазилияб хатму суннатаб жо буго, амма гӀакъидаялъул фарзу гӀайн лъазе тӀадаб жо буго. Бугелъидалха. ФатхӀул МугӀиналда хъвалеб бу, цуги фикъгьиял тӀухьдузда хъвалеб бу, фаризаяб какил тӀадабги тӀадаб гуребги жо батӀа гьабизе чиясда лъазе кколеб, как бейзе ккани. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул ХӀикамалда рехсухъе: «Мин гӀаламати иттибагӀил гьава», гьаваялда нахърилълъиналъул гӀаламатасан бугила: «ал-мусарагӀату ила навафилил хайрат», суннатал гьаризе гӀадамал рекерахъди, «ва такасулу мин къиямил важибат», тӀадаб жоялъулъ биччабихъан теги абун. Гьелъ хъагъа шазилияб хатмуялда гӀадин ракӀаризе ккола муридзаби гӀилмияб дарсазеги. Гъозул яшав лъугьине ккани. Яшав лъугьине ккани. Гьедин гурищ, АхӀмад-хӀажи? Гьесги бетӀер хьвагӀулеб гьедин бугин абун. ХьвагӀичӀо чара щиб гъосе бугеб жо гьелъ. Цингиха. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Нилъ жиндир нухдасан ине ккола: «Ватул буюта мин абвабигьа», рукъзабахъе рачӀайилан нуцӀбухъан, гьедин гур нилъ Аллагьасдеги щоларо. ХӀицӀ вакъарав жагьил чи Аллагьасде кин щулев? Жинца абулеб жо жиндаго лъаларев. Балеб каки лъазе ккола гъосда, цингиха кин балеб абун, цинги Аллагьасде иман лъеги гъосда лъазе тӀадаб къадарха, нилъеца абуларо гъов Фахруддин Рази вукӀайин абун, гъобги гъосда лъазе ккола. Гьединго тасаввуфалъул рахъ бусаниги, инсанасе къварагӀулел рекӀел унтабазе дарабиги, гъозда хадуги гъов лъугьине ккола, гьедин вукӀизе ккола бусурбанчи гьиммат, кӀвар бугевлъун. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги киналъе гъолъе. والحمد لله رب العالمين.